अक्कल बाजार में मिलती तो ल्याता, कोई पैसा की कमी थोड़ी, अपना कने किलो छोड़ीन 2 किलो ल्याता। म्हा बाबूजी ने म्हार दी देता कि ले छोरा खाई ले, तो हूँ खाई लेतो, तो हूँ भी अक्कलमंद बनी जातो। पर म्हा बाबूजी न्यू के के बेटा, अक्कल बाजार में नी मिले रे। तो उनके कोई ने न्यू की दी के दादा यार, तमारो यो छोरा में अक्कल नी है? ते के हाँ नी है यार, हूँ इंदौर गयो तो माँ भी नी मिली, अन देवास गयो तो माँ भी नी मिली यार। तमारे की याद होय, अन तम यो मोबाइल चलाव ने कदी इंटरनेट पर मिलती होय तो म्हारे 5-6 किलो देवाड़ दो यार, तो इना छोरा के खवाई दूंगा तो इका में अक्कल आई जाएगी। तो उना दा ने क्यो कि दादा 5 किलो देवाड़ोगा कई? ते के दादा, मान लो यो खाने पीने में अक्कल तो इका में है नी, ने कदी यो किलो 2 किलो ढोला बेरो कर दे ने इका में अक्कल कम आवे। तो इका लिए हूँ न्यू सोची रह्यो कि किलो भर ज्यादा मंगाई ला यार, ते छोरा के कम नी पड़ेगी। इका बाद में कोई इके कम अक्कल नी केणो चाहिए यार, के यो तो कम अक्कल है ना, खेता बैठा बैठा वीडियो बनाया करे, ने इनी मालवी भाषा के आजकल कौन सुने, इकी बात कौन सुने ने कौन समझे, पर अब इके कई समझ में नी आवे ने, यो तो घर का काम बूता छोड़ीन खेते जाए ने मा उना टंडा पे एक मोबाइल टांगी ले, अने यो तो उगल उगल बात करया करे, ने कोई इका वीडियो देखे नी देखे ने कई। म्हारे तो समझ में नी आवे के यो अपनो इने भारी जवानी को टेम क्यों गमावे। ते इका सरू दादा, हूँ तो यार इका लिए कई मंगई रह्यो हूँ अक्कल यार, भले इना साल की सोयाबीन का पैसा आखा का आखा चली जाए, म्हारे उको नेठो रंज गम नी है। म्हारे तो खाली इना छोरा में अक्कल आई जाए, तो अब घणो, हूँ तो जाने गंगा घोड़े नहायो अने चारी धाम को तीरथ करीन घर आयो। म्हा बाबूजी एक दा के न्यू के, तो म्हारी बई के के छोरा समझी जा, तू समझी जा, थार में कदे अक्कल आवेगी? तो अब म्हारा में नी आवे तो कई करूँ, हूँ कहाँ से लऊँ? तमारे नी मिली री कि इना छोरा सरू अक्कल ल्यावा तो म्हारा बाप के मिले कई, म्हा बाप के नी मिली री, म्हारे मिले अक्कल? अने कोई ने की दियो कि भैया बादाम खावा से अक्कल आए, तो वे भिड़िया तो म्हा सरू धड़ी भर बादाम ल्याया। तो ने म्हा बई के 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 इना छोरा के एक मुट्ठो सांझ के गिलास में बादाम पटकी दिया कर, अने यो सवेरे उठे ने इके वा बादाम खवाड्या कर, तो इक में अक्कल आई जाएगी। ओ बाप रे, म्हा बई भिड़ी तो और रोज दो मुट्ठा पटकी दे। माय को मन अलग तरह को रहे हो, अने दुनियादारी ने, इने मगजमारी ने, अपना औलाद सरू तो माय ना उखड़ले सुती रे, आला में सुती रे, खुद भूखी रीन अपनी औलाद के खवाड़े, तो वा म्हा माय कई चूके कई, तो वा उना गिलास में दो मुट्ठा बादाम पटके अन म्हारे रोज खवाड़े। अन फिर म्हार चिमटियो खोड़े न पूछे, "बेटा अक्कल आई कई?" म्हार चिमटियो खोड़े न पूछे, "बेटा अक्कल आई कई?" तो अब हूँ रोज कूँ कि बई नी आई। अब हूँ रस्तो देखूँ कि अक्कल आए, अक्कल आए, ने हूँ म्हा मम्मी के बताऊँ, ने म्हा मम्मी म्हा पापा के बताए, ने म्हा पापा खुश हुई जाए, ने म्हा सासरे या बात मालूम पड़ी जाए, तो ससुरा जी भी गदागद हुई जाए। पर कई करूँ रे दोस्त ना, इतनी कोशिश करने का बाद भी अक्कल नी आए। अक्कल नी आए। तमारो दोस्त रोज दो मुट्ठा बादाम सांझा पानी में गल्या हुआ, सवेरा मई से उठीन फिक्का ज गपकाए, फिर भी अक्कल नी आए। हे भगवान, कई करूं? आई नवरात्रि आई री, आई माता जी से प्रार्थना करूं कि हे माता जी, इनी नवरात्रि का पेला पेला म्हारे अक्कल दी दीजो, तो म्हारे अक्कल आई जाए तो हूँ जाऊँ फिर म्हारी माता जी का दर्शन करने। अन आई मीना बाजार में घूमूं, अन जिको देखूँ उको म्हारे के के वो आई गयो अक्कलमंद इंदर दा, ओ हो हो, अक्कलमंद इंदर दा, ने म्हारे मजा मजा आई जाए। हे माता जी, म्हारा ऊपर असी कई कृपा कर दो, तमारी असी कई कृपा बरसई दो। तो म्हारे एक दोस्त ने क्यो कि माता जी अभी थोड़ा देर से सुनेगा, अभी पंचंग चली रहा है, अभी तम दूसरा देवता की आराधना करो। तो मने क्यो, भज गोविंदम भज गोपालम, गोविंदम भज मूढ़ मते रे, भज गोविंदम भज गोपालम। तो म्हारा दूसरा दोस्त ने क्यो कि अगर थारे इना कलयुग में थारा सगला दुख दूर करना है ना, न्यू चुटकी बजातन दूर करना है, तो हारे का सहारा बाबा खाटू श्याम हमारा, उनकी आराधना पूजा पाठ कर, अने तीन दन में अक्कलमंद बन, तीन दन में। तो मने क्यो यो उपाय पेला क्यों नी बतायो? इतना दन से का तू गयो थो, अभी तक तू बतई देतो, तो म्हारा वारा न्यारा हुई जाता। तो फिर कई क्यो है कि मंदिर भी वही है, नजारा भी वही है। मंदिर भी वही है, नजारा भी वही है। आंखें बंद करके देखा तो श्याम प्यारा भी वही है। कल भी मेरी नाव का माझी वही था, आज भी मेरी कश्ती का किनारा वही है। तो मित्र हुण, हूँ तो आज से हारे का सहारा बाबा खाटू श्याम हमारा, उनकी पूजा अर्चना करने वालो है, ताकि जल्दी से जल्दी हूँ बनी जाऊं अक्कलमंद। अन सब म्हारे कहे कि देखो, आई गयो छोरो अक्कलमंद। कुने फाटी गई बुशट? हाँ, न्यू कर लो। तो यो असो चली रह्यो है। अन जब तक एक तीसरो दा म्हारे न्यू कहे, न तो अक्कल आएगी थारा में बादाम खावा से, न अक्कल मिलेगी बाजार में, न अक्कल मिलेगी भक्ति भाव करने से। अक्कल आएगी आपके ठोकर खाने से। तो मने क्यो, दादा, ठोकर तो हूँ खेता जाऊँ, जदे ये भाटा ऊंचा नीचा पड़्या, ने हमा पुवाड़ला रोड सिपरा, एक में इतरा इतरा बड़ा खाड़ा ना है, तो म्हारे तो रोज 25 बार ठोकर लागे रे। ठोकर खाता खाता इतरो बड़ो हुई गयो। तो उन्ने क्यो, या ठोकर नी है, ठोकर ना तो जो न्या की जगह खाए, अपना वाला अपने जख्म दे, अपना वाला अपने राय दे के होल लगई ले। जैसे अपना न्या पानी नी चली रह्यो, ने अपन कां के कई करा, था अपना कही के होल लगई लो, होल तो पानी निकल आएगो ने खेती माता नज पादरी आएगी। अपन जावा हालैंड मशीन वाला कन बात करीन, हालैंड मशीन लीन खेता आवा, होल लगावा, अन उज पड़ोसी अपना राय देने वालो दूसरा कन जेन बात करे। अरे नेठू गेल्यो हुई गयो, लोग हुण का 10-10 साल चलता हुआ होल बंद हुई गया। ने अब यो भिड़्यो है कि हूँ होल लगई लूं न पानी निकल आएगा, कहीं का पानी निकले कहीं। तो ये लोग हुण आसान से जब तम पंगो लो अन फिर कहीं विजेता बनो। जय हो रेल माता की। बहुत दिन बाद रेल माता आई रही है। आप सबका जैसे म्हा वीडियो देर से ही रहा, असेज रेल माता भी अभी तक बंद थी। भारत सरकार ने रेल का बंद करी रखी थी। अब धीरे-धीरे जनजीवन सामान्य होने मंडी गयो है और सबके एक दूसरा से सतर्क। जय रेल माता। रेल माता म्हा तमाम भक्त ना से, म्हा तमाम दर्शक ना से राम राम करी रही है। रेल माता को बहुत आभार है, बहुत आभार है आपको कि आप म्हा मित्र हुण को अभिवादन करने, उनको स्वागत करने, उनको मनोरंजन करने का लिए आई जाओ है। तो आज की बात को न्याज विराम देते हुए आपको मित्र इंदर पटेल आपसे विदा चाहे है और अगला वीडियो लेके जल्दी से हुआ मित्र हुण। वीडियो कसो लग्यो कमेंट करीन जरूर बताओ। जो वीडियो अच्छो लग्यो होगो तो दूसरो वीडियो नवी अक्कल का साथ में बनाएंगे। तब तक का लिए आज्ञा दो आपका मित्र इंदर पटेल का। टाटा, बाय बाय, सायोनारा। श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर का विशाल शोरूम। आदरणीय ग्राहक बंधुओं, नमस्कार। हमारे यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर का सभी सामान, जिसमें आप पाएंगे मोबाइल फोन, एलईडी टीवी, फ्रिज, कूलर, वॉशिंग मशीन, सिलाई मशीन, आटा चक्की, गीजर, मिक्सर, पंखे, सोफा सेट, पलंग, दीवान, अलमारियां, गद्दे, ड्रेसिंग और वैवाहिक सेट की पूरी की पूरी रेंज और भी बहुत कुछ, सब कुछ एक ही जगह बिल्कुल वाजिब दाम में उपलब्ध है। पधार कर सेवा का मौका जरूर दें। मित्रों, श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर शोरूम का पता है बाईपास चौराहा, सांवेर रोड, छिपरा, जिला इंदौर, मध्य प्रदेश। प्रोप्राइटर आपका अपना इंदर पटेल, रोहित पटेल और आनंद पटेल। तो मित्रों, जब भी आपको अपने घर में मांगलिक कार्यों एवं जरूरत का सामान खरीदना हो, हमारे शोरूम श्री गणेश प्लाजा पर पधार कर हमें सेवा का मौका जरूर दें। बेहतरीन क्वालिटी और एकदम वाजिब दाम में आपके मित्रों ने आपके लिए उपलब्ध करवाए हैं। तो मित्रों, तो एक बार हमारा पता पुनः सुन लीजिए। श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर का विशाल शोरूम, सांवेर रोड, बाईपास चौराहा, छिपरा, जिला इंदौर, मध्य प्रदेश। मित्रों, एक बार पुनः सुन लीजिए। मोबाइल फोन्स, एलईडी टीवी, फ्रिज, कूलर, वॉशिंग मशीन, अलमारियां, सोफा सेट, पलंग, दीवान, आटा चक्की, सिलाई मशीन, डीप फ्रिज, सभी सामान पर बजाज फाइनेंस, बजाज फाइनेंस, आईडीएफसी फाइनेंस, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का फाइनेंस हमारे यहाँ मौजूद है। तो कुछ भी चाहिए, ये सीधे चले आइए श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर शोरूम पर। मित्रों, आप सभी का अपना चहेता इंदर पटेल आपसे बस यही गुजारिश करता है कि जब भी कोई सेवा का मौका मिले, मुझे जरूर याद कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।